Ayllukunapa pushak, kikinkunata yupaychani kayman ñukanchita ashaguta kumpashpa kashkamanta, shinallata kikinkunapa pachaguta kaypi churashkamanta yupaychanchi nipanchi, kikinkuna sumak pushakkuna kapashkankichi, kapankichi, y shinallata katigripankichi, yupaychanchi nipanchi kikinkunata, kay tukuy ñukanchipa llaktakunata ñawpaman apashkamanta. Shinallata kayman kimirimushka mashikuna yupaychanchi ninchi, nachu ña asha pacha, asha shinchilla pachakuna kan, nachu ña tamya pachakuna kallarishka, chaymi na yapa gente shamuyta ushapashka, shinapash kaypi kanchi, ñukanchipa yuyayta ashtawan shinchiyachishpa katinkapa, nachu? Ñuka ashaguta rimagripani, ña imashina nachu mashi Watari nijuparka kallaripi, kunan punllagupi shuk uchilla tantanakuyta rurankapa munapashkanchi, kay ñawpa watakunapa jatarita yuyarinkapa, nachu? Ñawpa watakunapi, 1777 watapi, nachu, 1777 nishka watapi, kay Cotacachi llaktapi shuk jatun jatarita kallarichiparka, ña. Chay jatun jatari kaparka kay Cotacachi llaktapi, Atuntaqui llaktapi, Otavalo llaktapi, Cayambe llaktapi, shinallata Quito llaktapipash, nachu, Guayllabambakama chayarka chay jatari. Chay tukuy llaktakunamanta runakuna jatarirka, chay pachakunapa España mama llaktata tukuchinkapa. Chay yuyaywanmi jatariparka tukuy runakuna, nachu, warmikunapash, jarikunapash. Shinapash chay jatarika kallariparka kaypi, maypi nachu, maypi kapanchi, nachu, kaypi kanchi, nachu, kay iglesia mañagupi. Chay punllapi kaparka 9 de noviembre, nachu, 9 de noviembre de 1777. Chay punllapi iglesiamanta llukshishpa, chay misa tukurikpi, misamanta llukshishpa, kuraka warmikuna, kunan ninchiman llaktakunapa pushak warmikuna, chay censota urmachinkapa munarka. Chay pachakunapi censo kallarijurka. Imashina nachu kunan pachapi censo kallarishka kan, shinallata chay pachakunapi censo ñami kallarijuparka. Chayka ña censo kallarijukpika kuraka warmikuna jatarishpa nirka, mana munanchichu nishpa, chay censota mana munanchichu, chay censowan ñukanchita llakichigrin nishpa, ñukanchipa wawakunata esclavotashna charigrin nishpa, y ashtawan impuestokunata cobrankapami kanka nishpa, kaparirka, nachu, chay misamanta llukshishpa. Chayka, chay tukuylla runakuna uyarka pay warmikunata, chay kuraka warmikunata. Chayka jatun jatari kallariparka kay Cotacachi llaktapi, hacienda Colimbuelata rupachirka, shinallata Alambuela haciendatapash japirka, shinallata kay iglesiamanta kurakuna, curatapash wañuchirka, shinallata chay haciendata ñawpaman apak mishukunata wañuchirka, shinallata ña ashtawan fiñayta ña japishpa, kay tukuy mishukunata kallpachirka kay Cotacachi llaktamanta. Chayta rikushpa ña Atuntaqui, Otavalo, Cayambe, Quitokamanpash runakuna jatari kallarirka. Ña mana censota nishpalla, mana censotalla nishpa, ashtawankarin tukuy llakikunata nishpa, kay mishukunapa estadopi, mishukunapa imperiopi llakipi kawsanchi nishpa, yarjay tiyan nishpa, impuestokuna yapami nishpa, allpakunatapash kichunajun nishpa, allpakunatapash mana na charinchichu nishpa, runakunata llakichinajun nishpa, wañuchinajun nishpa, astinajun nishpa, takurinajun nishpa, chay tukuy llakikunata rikushpa, uyachishpa, jatarirka kay tukuy llaktakunamanta runakuna, nachu, kunan Imbabura ninchi, Pichincha ninchi, nachu, chay pachakunapika shuk shuti karka, chay pachakunapi karka corregimiento de Otavalo, tukuylla corregimiento de Otavalo kallaririan chay Ibarramantapacha, Ibarramantapacha kunan Quitokama. Jipaman ña kay corregimiento de Otavalo asha asha ña rakirishpa rirka, nachu, jipaman ña kay Antonio Ante, Cotacachi, Cayambe, Quito wiñamurka. Shinapash chay pachakunapi chay tukuylla allpakuna Otavalo kurakapami karka, Otavalo pushakpami karka. Chay tukuylla allpakuna Otavalo shutipimi karka. Tukuylla allpakuna, kay tukuylla llaktakuna Otavalo ukupimi karka. Atuntaquimanta kallarishpa Quitokama chayashpa, kay Quito norte chawpikama, chay tukuylla karka Otavalo ukupi. Chaymi kunankaman Otavalo kawsay tiyan, nachu, kay tukuylla llaktakunapi. Chaymanta kunan wakin ñawpa kawsayta yachakkuna nin, Otavalo hatari nishpa riksin kay hataritaka, nachu, Otavalo hatari nishpa. Shinapash imashina nikupani, Otavalo ukupi tawka llaktakuna tiyan, San Pablopipash runakuna hatarin. Ña, chayka runakuna hatarikpika mishukuna mancharishpa, ña kallpay kallarirka y rirka, nachu, kallparka Ibarra llaktaman, shinallata Quito llaktaman. Chaypi pakakunkapa, chayka Quito llaktaman chayashpa willarka presidentemanpacha, nachu, kunan presidente de Ecuador ninchi, chay pachakunapi presidente de Real Audiencia nishpa karin. Chayka, chay presidente de la Audienciaman willashpa, willakpi presidente de la Audiencia nin, ñukapacha risha nishpa, chayka, chay kunan Ecuador ninchi, nachu, Ecuadorpa presidente, Ecuadorpa presidentepacha Quitomanta shamun paypa tropakunawan kay Otavaloman, tukuylla runakunata hapinkapa y chay hatarita urmachinkapa y tukuchinkapa. Chayka ña juiciokunawan kallarin. Bueno, primero hapin, nachu, runakunawan, ña chay tropakuna runakunawan makanakun. Hatunpacha hatun makanakuykuna tiyarka. Ashtawan hatun makanakuy karka chay kunan ninchi chay, imashtimi, chay partidero ninchi, chay manñakunaman. Nachu, kunankama chay partiderota imashchari nin, nachu, aya huntashka shina nin, nachu, chay ladokunaman. Imashti, porque chay ladokunaman hatun hatari tiyarka, chay hatun makanakuy karka, nisha. Hatun makanakuy tiyarka y runakunata hapishpa, manllanaytapacha llakichirka pushak runakunata. Chaypimi kuraka runakunatapash, kuraka warmikunatapash manllanayta llakichirka, akchata rutuchirka, shinallatak shuk karu llaktakunaman kacharka, karu llaktakunapi kawsachun, desterrado ninchi, nachu, desterrarka pushak runakunata, shinallatak shukkunatapash wañuchirka, shinallatak shukkunata tukuy aychata kuchurka, makikunata, rikrakunata, chankakunata, umatapash kuchurka. Chayka hatunpacha hatun llaki karka chay punllapi. Y chay hawa juiciokunata katichirka chay Estado. Estado katichirka tawka juiciokunata tukuylla runakunata. Maymanta kallarishpa, kay Cotacachimanta kallarishpa, kuraka warmikunawan kallarishpa, paykunata ashtawan juiciokunata katichirka y chaypi ña kurakakunata tukuchirka. Kay España mama llaktamanta mishukuna, kuraka ñukanchipa ñawpa pushakkunata tukuchirka, nachu. Y chay punllamantapacha ña chay Cotacachi kuraka kawsay ña tukurishpa shamurka. Y pushakkuna asha asha mancharishpa, asha asha pakakushpa shamurka. Shinami chay hatun hatari karka, chay watapillata ashtawan hawa hawa llaktakunapi, nachu, kunan Bolivia ninchi, chay llaktapi kallarirka Tupac Amaru hatari, Tupac Amarupa hatun hatari, chay watapillata kallarirka Tomás Katariwan. Chay watapillata Tomás Katari kallarirka, chay kipaka Tupac Amaru, chay kipaka ña Tupac Katari hatarirka. Chay watakuna karka hatarikunapa pacha. Tukuylla llaktakunapi, chay ñawpa pachakunapi ninchiman Tawantinsuyu, tukuylla llaktakunapi hatarikuna tiyarka. Colombiapipash, Ecuadorpipash, Perú, Bolivia, Argentina, tukuylla runakuna hatarishka karka chay pachapi. Tukuylla, tukuylla. Mana kay Otavalopilla, corregimiento de Otavalo ukupilla, sino tukuylla markakunapi, tukuylla runakunapa llaktakunapi runakuna hatarirka. Imapa? España mamallaktata tukuchinkapak pacha. España mamallaktata tukuchinkapakka ñawpamantapacha ña runakuna yuyayta hapishka karka, nachu? Atahualpata wañuchishka kipakupi Rumiñawi hatari kallarirka. Chay ñawpamantapacha ña runakuna kay España mamallaktata tukuchinkapak munarka. Shinapash ña 300 wata yalishka karka y manarak ushashka karkachu kay España mamallaktata tukuchinkapak. Chayka ña chay tukuy llakikunata rikushpa, tukuylla runakuna nirka, kunan sí hatarishunpacha kayta, kay España mamallaktata tukuchinkapak. Chaypimi kay Otavalo hatari tiyarka, chay Tupac Amarupa hataripash tiyarka. Chayka ashtawan hatun willay tiyan, nachu, chay hatarimanta, shinapash pachakumanta uchilla yuyaykutalla kupashkani, shinallatak ashtawan ñukanchik kay tantanakuyta rurankapak munashkanchik, kay hatarita asha asha yuyarishpa katinkapak. Mana pi ñukanchikman chayta yachachishkachu. Ni yachay wasikunapi, ni maypi shina hatun hatarikuna tiyashkata mana willashkachu, mana yachachishkachu. Chaymantami ñukanchik chay yuyarita rikchachinkapak munashkanchik. Kunan watapika paktachimukupan 245 watata chay hatarimanta. 245 años ninchik, nachu? Chayka 5 watakullami faltakun 250 wata paktarimuchun, 250 años paktarimuchun, pichka chunkallami faltakun. Chayka, chay pachakamanka kan tukunman 2027, nachu? Chay pachakaman ñukanchik kay yuyarikunata, shina rimanakuykunata katichishpa kana kanchik. Chay pachapi ña kaymanta shuk 5 wataku kipa shuk hatun raymita rurankapak, nachu, shuk sumak raymita rurankapak ñukanchikpa ñawpa pushakkunata yuyarinkapak, ñukanchikpa ñawpa pushakkunawan kushikunkapak, kay pachapi paykunawan tuparinkapak, kay pachapi paykunawan kushikunkapak. Asha shinchi kan shina yuyarikunata hatarichinkapak, nachu? Shinallatak kunan anchakarin ña tiyan runakunapa tantanakuykuna. Ña FICI tiyan, Ecuarunari tiyan, CONAIEpash tiyan. Shinapash paykunapapash mana hawalla kashkachu. Imashina tayta Rafael willachikuparka, mana kay tantanakuy, runakunapura tantarichun mana hawalla kashkachu. FICI, Ecuarunari, CONAIE wiñamuchun mana hawalla kashkachu. Achka pacha achka llakikuna tiyashka, kay tantanakuykuna tiyachun. Chaymantami kunan ashtawan ñukanchikpa runakunapa tantanakuykunamanta, llaktakunapa tantanakuykunamanta hatarina kanchik. Ama chay kawsay tukurichun, ama runakunapa kawsay tukurichun. Anchakarin ña runakunapa tantanakuykuna tiyan, y ñukanchikpa makipi tiyakun chay runa tantanakuykunata sinchiyachishpa katina kanchik. Ñukanchikpa kawsayta katichinkapak, runakunapa kawsayta katichinkapak, tukuylla runakunapa kawsay tiyachun. Chaykutalla willachinkapak munakuparkani, yupaychani pani kikinkunata kay yuyaykuta uyashkamanta, yupaychani. Kunanka ña kay tukuchinkapak shuk tapuykukunata chura